Jotoni okra no, tei chini Khonaram babu no, tei joto amchai ni Chowdhury rok, tei hoda ni okra rok, tei dopha ni samung tangnai chini Horendra babu no, tei joto bwrwi, ani buma ni soman, ani bukhuk jwk ni soman jotono, tini, tini Baba Longtrai ringmani bagwi no ang phaiya hin tongmani, hai phano bo jokhon sakakhai ma phaikha. Khwnani program tini norok khailaikha advance. Ang tini Khonaram babu no sajak, ang Gondasora thanai. Khwna hwnkhai arokbar Kanchanpur thanai. Taini dino hwnkhai Damsora thanai. Phaite phaite nogo phaite phaite 16 tarikh se wngnai. Karon election chini bwskango, Tiprasa ni bagwi, chini borok ni bagwi ang hapung sapung khapumwi tongo. Gai ang sanai, Khonaram babu no khwnani bisingo nwng amount ta bok di. Application thangwi tunui di. 1 lakh taka to rinani saka. Moni bising, moni bari phano ang riwi mano. Kwbang khai phano riwi mano. Norok o rang no hwnkhe samungo thepadi, mondir ni samungo. Ang 1 lakh rinani saka, moni bisingo 2 lakh, 3 lakh phano ang riwi mano. Tre hai apho khoi stai. Norok mang kha khai mo mondir no thik khai di. Tei mwtai haikhai protek bosor bosor mwtai khainai bole, kirton bagwi mwtai khainai, nok mwtai khaiwi khai mano. Ang bo nijosso personal chubanai. Tei jebhabe chini Khonaram babu hodani bagwi samung tang tongo, bono ang belai no hamjago. Chini borok rokno sicharinani bagwi, chini borok rokno mwnakni pohoro tlangnani bagwi, dophani bagwi onek samung tang tongo bo. Bono paiphlaiya hambai. Tei bini logi logi okra rokbo tongo, chini dophani samung tangnai okra rok. Bo thwimani pore next generation romwi manna rwngnai. Mwtwi hai borok khub kom no mano. Dophano sicharinai, dophano agogrinai. Bo nijini bagwi kuno dino ano, kuno dino phano nijani bagwi kuno dino salsa phano saya. O dophani bagwi mang sao bo. Ani dophano ma agogrinai, ani dophano ma chubanai, ani dophano rubber ma rinai, ani dophano mwtai ma khainai, ani dophani bagwi school ma tangnai, hostel ma tangnai, sudu nijini bagwi kok thaisa phano kuno dino phano saya ang. Je din simi malaimani o din simi tabuk porjonto kok thaisa phano saya nijini bagwi, ani bwsano chakri ma rinai. Belai hambai, dophani bagwi mang samung tongo bo. Aboni bagwino belai no tini bono ang bini kok no narinani bagwino tini ang ma phaio, bo jokhon ringkha khai, jokhon o sapuri rok basi tamwi chibuk mwsai phaima hai, bo ringkhai ma phaio. Ma phaio bo ringkha khai. Mwswk khe bini proti ani maya wng thangkha. Dophani bagwi mwswk samung tang tongle ani Bidhan Sabha o, norok saimano ani Bidhan Sabha o. Bru Riang rok prai naphuru 4-5 hajar tongo voter. Atharomura tongo, 43 mal tongo, 45 mal tongo. Tarpore ani yang Nunasora, Kakrasora, yang Kornoram, Nobojoy, o jotono Riang rok mang phiya. Sikha dikha khai kisa kom. Hai phano borok no bagwi, borok ni bagwi simi no chini sorkar porirwnani bagwi Nobojoy bo hostel tangkha, tei Kakrasora bo hostel tangkha. Tonwi porirwnani bagwi. Tongwi porikha khai, o cherai rok schedule tongo, porirwnani somoi ma porinai, chanani somoi ma charinai, school thanai somoi school thanai, nogo tongkhai pora wngya. Aboni bagwi no je cherai rok tongmani, uro porirwnani bagwi hostel tangkha chwng, o jaga Nobojoy kami o, nwng Nobojoy kami thangkha. Nobojoy o last border. Nobojoy kami o kaisa, tei Kakrasora o kaisa, hostel chwng tangkha. Sudu Bru dophani bagwi. Hingkhai chwngbo naio je agukthung, sichathung, lekha pora sara kuno dino dopha no agukri maya. Nung jese kuno samung chang, changni chá di. Khoroksa jodi no nini o para o jodi no kaisa IAS, IPS, SDM tong ha khai, bo mom hai chati chungma hai horo chati chungma hai chung dopha ni. Abai no joto no ang sanai joto guardian rok no no nijini bwsa no ma pori nai. Tei tini koi tarik? 12 tarik da? Tini 12 khna last. Joto no khna ni khna last. Ekoloibo school ni form na bai di joto no sadi Ekoloibo school form na oi khna joma ri di hino. Three ni chini nine porjonto. Nor mano ja Birchanu mano bo school tongo jaga Birchanu mano o. Form na di. Form na oi interview ri oi ang bai malai phiri ang borti khai na. Borti khai rinai, ang borti khai rinai. Joto no form na di. Naoi joto tabuk three, three ni form ri o. Tarpore six, seven, eight, nine, nine jodi form ri o, form na di no. Form na di, ang chubanai. Tei je chubana nangmo tang chubanai no, norok ni loge ang sob somoi tong. Thoi asa jora tongnai nongni loge ang. Thoi asa jora nongni loge tongnai. Boi onek onek hamya sao. Dopha ni bagwi samung tangna thangkhai hamya mannai no mannai. Waisa juta mala kannai, waisa khum mala kannai. Chwng mono soijo khaio. Onek ani comment no sao, musuk bwsa, swi bwsa, swi, musuk, borok ya, ada chadi, ani nok gana ada bang tongha, ada chaphai di rok porjonto sao. Hai bru kuno wngjaya dopha ni bagwi chwng samung tangna phaio, chwng dopha ni bagwi samung tangnai, chwng dopha ni bagwi samung tangnai, chini dopha no chwng mukti rina. Ang project rong kha, Agartala o hostel ni project rong kha, bwrwi ni hostel, chwla ni hostel, ani engineer tubui saka, mono project o dabi hwn. 100 seat, 100 seat khai, songramo botho o je nongni hostel o khainani bagwi ang taklai dari kha. Wngnai. Tei bwskango Mukhyamantri Rabar ni bising, mission ni bising ti khaiwi, je je jaga o chwng tao rabar bo rimaya kho, o jaga bwskango rabar rinai. Tabuk simi nung ready khaidi. Ang muchungo, o jaga bo muchungo ang. Mo jaga twi onek ang DM bai fight khaikha, SDM bai fight khaikha. Special salsa sudu nono norokno nongni hodano tlangwi DM office ang thanai, norok apply khaidi moni patta ni bagwi. Je kono khoroksa borok ni patta. Patta ni nano malik ani department, tribal welfare department se, forest department. Ang thanai nini logi DM office thanai, koyek mo mason thanai. Ang nini logi thanai patta ni bagwi immediately patta mani nai mono. Onek boro chokranto khai tongo, mano ni jaga. Ei mondir khaya ni bagwi, khariya ni bagwi. Norok bujina phuti khe chokranto wng tong. Salsa ang SDM no ringkha, DM no sahaka bini gana no. Mo jodi no, jodi no kuno karon hai, mo jodi no motor stand hakai, hor swngnai hinwi ang saka, hor swngnai hinwi saka. Jese kuno chwng sikhi tong thung, chini culture no chwng basi mana ringnai, chini chamung no chwng banchina ringnai, mana ringnai, chini kanmung, chunmung, Kanmani chuma nukhai no, jese ko Delhi, London phuno wngwi tongthung, bo bru dopha ni hwnwi sinijago. Sinijago. Sara Bharat borsho, sara pithibi tang sinijago. Reang dopha ni je Hojagri dance. Hojagri dance hwnkhe Reang ni joto ni favorite. Aboni bagwi no. Chwng nijini culture no romwi manna rwlainai. Nijini identity no romwi manna rwlainai. Nijini chamung, kanmung, nijini kok, nijini mani kok. Jese kuno nwng sikhi tong thung. Jese kuno nwng kusu kotor wng thung, DM wng thung, SDM wng thung, BDO wng thung, IAS officer wng thung. Nijini kok kebo pogwi thangkhaimo, nijini mane belai no chaya wngnai. Ang kol kotor wngkha, Debbarma ni jaga sagwi kha. Joto no Debbarma. Debbarma mane ang Reang sai se ang Debbarma swi pai kha. Wngnai de mo? Wngnai de. Baksa baksa khai mutwi nijini mane title no pogwi. Yang ong bo tongo Mandai phaisingo. Tripura jat ta Tripura jat, Murasing jat. Debbarma swi pai bi khe. Korbong rok, joto no Debbarma swi pai bi khe. 100 si kaliya Korbong, 100 Korbong jati. Abai no hwno joto niji jara sikkito cherai rok no joto no chwng ma panai, nijini identity no, nijini kanmung, chongmung, niji Reang mane ang Reang, mane Reang. Jesung no thangma ang wngkha Bru. Ang sikkito wngkha, ang Debbarma jaga thangkhe tang, ang tang Debbarma sinai ba. Ang Debbarma, ang Reang jaga phaikhe ang tang Reang sinai ba. Nijini identity no romwi manai rwlai khajam takhuk khe bukso. Nijini chamung, kanmung, ha? Nijini ang to Delhi thangba, ei, chakhui banai do, bermo bwtwi banai do, godok banai do, mosodwng banai do, Tripura bono sai tong. Tang lachina sa, Delhi o se ang ni wngkha IMA market hwn tongo. Niji chana ble, o jaga, tok yathek, tok bukur pajon tang, tok ni joto kisu bwskwi twiskwi pai tubu. Tam lachinai. Nijini chamung tomung no tam lachinai. Jesukuno gonai tam lachinai. Pun bokhok tubui phaio chana ni bagwi tam lachinai. Nijini chamung, nijini kanmung lachina kok kwrwi. Aboino jesukuno, norok jesukuno sikkito wngthung, jara next generation sikkito wngthung, nijini kanmung chumung romwi mana ringnai. Mano no mana rinai. Bwskango je ang chini khorang rok bamung saka, je kanmung chumung ang rinai norok no. Bwskango tinta, charta, pun, pasta tu rinai. Kham, kwmai thangkha chini kham rok. Kamio kwmai thangkha. Taklai ang ek dui koti taka ni kanmung, chumung, kham, kirton, joto no ang teisa barnai. Swkamaiya, chwng swkamaiya, swkamaiya, swkama, kwmai thangma manwi no teisa jaga jaga tubnai. Nukhunok le norok chwng phaimani pore, chini bubagra ni bumungwi chwng birkhung khulak khaikha. Bormura no chwng hatai kotor khaikha. Atharo mura hasuk perem khaikha. Duma sora no hoku tuisa khaikha. Gonda sora no gonda tuisa khaikha. Je kwma mani manwi mo ani department, TRA department, teisa ang sosai tongma. Chini bumung agi tamo, Wakhiti, Tokhiti, Pungkhiti, thik adi ba? Tabuk masan bumung channel Wakhiti, Pungkhiti totong, kwrwi kha. Minakshi wngnai, ha, tarpore Domendro wngnai, ha? Mane Bikas, Bidesh, Horendro, Honaram, agi khe chini jat chini bumung. Tokhiti, Wakhiti, Pungkhiti, mano chini bumung. Ta khe kwswi kwrwi kha. Kaisa chwng kaisa chini bwsa bwtwi no chini kok bai ma pharlai. Aboni bagwi no tei bisi ya hor bongkha. Ang nong nungwi tongo, sob somoi tongnai. Tei bwskango abo di norok future kaham chini songramo mutuai restricted chwng khaikha. Agami dino chwng full day da khaimano chwng chesta khaikha. Chini baba Longtrai. Kotor no khai yang bai yang poster waisang flex khai di. Flex kotor khai khai di. Tei o jaga mondir kaham khai naithok khai o jaga pujari sob somoi tongna khai di, bebosta khai di o jaga bo. Bui phai o dorshon no tei phaina rok. Khai di. Bui sob somoi o jaga mwtai ri phainani o jaga khai di. Pujari masa nai di o jaga. Tei mang hakha o jaga nursery chikon se khulok di, nursery, nursery. Nursery khulok di. Ang chuba nai norok no. Nursery khulok di. Nursery khulok di, twi ni bebosta to tong. Twi ni bebosta kaijak da tong no. Kaijak tongo. Twi kaijak tongo, twi ni bebosta. Oro kaisa school. Aro 10 jona bai phano khulok na nursery. Norok nukho na bole missionary bwtwi khe prothom prochar khai bai. Sikka ni twi se prochar khaio. Thik da? Prothom sikka o habo, sikka ni pore se para para thangwi borok dormo prochar khaio. Kha khai? Khaya diba? Ang bo ek somoy Roman Catholic. 10, 20 bosor Roman Catholic wngkha. Roman Catholic se ang bo ek somoy o. Next chini Santi Kale ni asirbad o, Santi Kale ni ang dormo nungko grohon khai tabuk tini o jaga sopai kha. Ishwar ni kuno dormo kaham hamya hwnmaya. Mane, chwng sikha swkang baria mokol ma phiyoknai, sikha grohon ma khainai, sikha bai agogwi ma thanai. Missionary rok prothom school phai khulok paio. Nong jabo Holy Cross tongo. Holy Cross khulokma pore se ulo khe buino jotono o tam mane baptism rikha. Bujikha? Norokbo ma khuloknai ujaga school. Khulok di school. Prothom 10 jon bai phano khulok di. Isor ni hamari mannai norok. Aboni bwskango je khaina nangma ang nono chubanai, khabo khainai, norok bai sob somoi tongo, thuyasa jobo tongnai. Baba Longtrai norokni bagwi je kosto khai tongmani, norokni bobisot kaham nongna. O South ni borok rok hwnka khe, mane norok chajaya tang di, belai sikito borok rok. Reang ni bising Reang hwnka khe jotoni kwrwi borok, bigra borok, mane lekha pora kwrwi hwnka khe jotoni sai ani o jaga. Mai phatisa o chanani bebosta kwrwi. Masa BA pass kwrwi, MA pass kwrwi, doctor kwrwi, engineer kwrwi. Hai phano cherai masa ani o jaga o yango, 45, 47 malo bo kaisa bini babu ekdom bigra kwrwi. Mungko bai tam se warjagwi bini babu ni nuja phaio, bujikha? Gong bai warjagwi, mane handicraft bua waisuk ma chai chai khe khanga chai khika bini. Bini bwsla masa tabuk doctor. Doctor. Bini bwsla masa doctor. Ang bini nok rogo waini waitham thaka bini nok rogo. Ani Bidhan Sabha ni kwlaimo. Ha? Mo cherai masa simino. Ro doctor. Kintu yang South ni borok khai rang bo gwnang, sibo sikito, agokjak. Tangwi himale norok swkang bari no rubber sara Tripura jokhon rubber kwrwi kho, aphuru norok rubber kaikha. O rubber bwtwi kaiwi, rubber bwtwi manwi, bwsa bwtwi no kaham jaga pori kha. Tini norok nukjaga doctor, engineer, kotor kotor chakri khainai tongo. Tebo hamari mannai, Isor ni hamari bo mannai norok. Bwskango ang norok bai tongnai, bwswk no kok sawi, protek bosor no tebo kotor wngthung, tebo naithok wngthung. Ang je chubano tong chubanai, mono mat leveling khai di, khai di, mat leveling khai di, rang je nangmani ang rinai, mat leveling khai di. Mat leveling khai di, ang Isor ni bumung rinai. Horendra Babu ni bo tong le JCB. Bwswk 2 lakh hwnkhai nwng thangna mat leveling khainani. Khainani mat leveling. Ang nije se rinai. Isor no jodi no, Bhagwan no jodi no 10 lakh ri khai, nono 10 lakh rang ri. Nukya chwng kintu hamari no nukya. Je borok yak khulogwi Bhagwan no dan khainai bo hamari mannai ni mannai. Aboni bagwi no tini takhuk 30,000 rina hwnkhai 30 koti bo hamari mannai. Kuno dike no, kuno dike no hamari rinai bono. Chini Horendra Babu, protek bosor bo uja chubabu. Kuno dike, kuno dike bo Bhagwan ni hamari man tongo. Jesa dike phano man tongo bo. Abono yak khulogwi ri khai Bhagwan bo nono yak khulogwi ri. Abono tei bisi kok sele jotono hambai, kaham tong di. Tebo bwskango tebo kotor khe khailai di. Ang nainai, chubanai, khonani bisingo nwng application ridi, rang puisa ni ta sidi, montri phaimani, komse kom ang o jaga onek kisu rinai. Thanai bosor 30,000 man ble, taklai onek rinai ang. Nwng tas tas sidi, kun kun. Norok ura amo simi no kamo thepadu. Belai belai hambai. Hor kaham.